Dunde, bau nggomi wa'a rai kaim dou ne'e la Tonce? La Tonce mbuip cintan ka, la Tonce andou ankaru karongga, pala la Tonce ke mai tau laporan. Ncara pandain la Tonce Pa, ba uri la Laila ma nggalewa ake piti 10 miliar, umam lima tingka horik la Laila. Mai carita walik aka mada re, ti baden mada wara sacintak di la Laila. De mai mada manfaatkan lalo ni kesempatan dalam kesempitan nggahiku. Aina mori saber ne'e nggomi Dunde ese wawo dunia ke, nahu ma ngoam re. Bune ku perasaan la Tonce ka weha ba nggomi dou ne'e na re? Fiki jak perasaan lenga mori ni. Ma kaceik la Tonce ka benda mati ro? Aina sampe karena siwe iha hubungan persahabatan, CS kental ni. De, na wa'us la Tonce wa'a 10 miliar bune ne'e la Laila re tiwara bune na. Mada dim surun Pae. Au di ne'e ba nahu ke ain sampe ba lepim temba to'i ake ke, nggom doho di iha ke hubungan menamu, ain sampe di mai ke ba mboho ra'am karena siwe re. Ma'alum ore ke manusia zaman ake ke karena lepi temba to'i ede pa mai ke ba mboho ra'a re. Sataho-tahon la Laila ke mbei kambali pu la Tonce ka Dunde, ede pa ngoa ba nahu, nahu ti ne'e ku ngango ade masalah ake ke. Au taho-taho bune biasa menam re. Ai. Cambe nggahi nahu re. Tiloa ni Pa. Mada ke Pae tip lok wi'i la Laila. Taho ni taho. Irae rahiku e. Ede, bau si borgol kaim la Dunde ke? Hai, Pae. Ake mantan mada ntoin la Rini ke ni. Mantan la Dunde romo sia. Mada ake mantan mada sia ke. Wunga SMA wa'u na ne'e angi la Dunde anu. Midi, maksud nggomi re, nahu ke weha mantan nggomi ntoin, weha sisa nggomi? Nahu ke sodi ku wei pede re. Papae, sia ake ke mantan mada romo ntoin de ni pala wati pu ndake bodi mada. Poda aun nggahi sia ke. Pokoknya nggomi labo la Laila ti loam nika Dunde, edep nggahi nahu. E Pa, ain egois ndadi pemimpin ita re. Ita re ra gaji ba mada doho. Mada doho ke ne'e angin sama-sama cintam, ba bau ke laon ndede kain? Nggarap itam weha sisa la Dunde tiwara bune na. Nahu ato nggomi ma ndawi aturan? Nggahi jap ni, ain kana'e asan don. Aturan ma na'e ma naru ke, awa meja ke. Nahu kone ka weha sisa la Dunde, nami wa'ur nikam duam ke. Sama mpa sisa ni. Midi nggomi re, midi. Pai tiwara wei nahu, wa'ur tau sara'an nahu de bui nggom doho re. Pala nahu fiki perasaan sama siwe labo wei ke re. Pai ma mone nggomi re, ntoir taum nahu de bui re. Nggomi doho ma susa ede ma nuntu rawi nami ma sana, fiki puru ndai menam re. Sama mpa kasus, Pa. Kasus au? Ngana rifam nahu woim pede re. Adil jak ita doho ma polisi re, adil si ita doho sana mada doho. Ti perlu di teim nggomi doho nuntu masalah adil, nahu wa'ur adil ntoi wa'un, ra kuliah kaik masalah ede re. Nggomi doho parampo ede ma ne'e tei nahu bintan, de bune si laon ake, kone honggom wati me'e taho na. Aina nuntu kantuwu to'i masalah adil, katambam nahu masa bui nggomi re. Nggomi Laila, lao dula ra, nggomi ncam ka ngango mone ara dunia ke. Tana'o raho kamboto co'i bune da ngango ke dunia. Biasa mpa dou siwe ni. Tele na dere, bungu randap nahuk dere, ma ne'e lawan petugas nggomi re. Nggomi lu'u bui. Ai jana Pa. Ngena. Tu'u lampa nggomi re. Tu'u ede ka male-male si weki. Doho wa'u ja Pa, doho nono kahawa ro rongko wa'u ja, ai jan keras kandede ita re. He lampa e, tana'o nono kahawa ake. Huri labo kahawa wa'u sama me'e nde ni, lu'u maru ra.